Bei, jooh pyrkhat hei ji i mi yong nga. Ki chitom bha ni bynta yong nga heipor na chwa. Por dang khian o, hawa jut, hawa chitom o. Jut i mynsiem yong pha, kam u pynchaya nga. U pal ha kitu ki por. Ei u ya pha, do smen pha bei, wala chitom u pynheh ya nga. Mandar pha o bei. Tam pha nga pynlas kur. Ye mi ya ko nyo pha bei mi ji do u mut kmoi o ha kitu ki por dar pha o. Yoh ko di u bam, na yut ki bru param pha. Ne bynta i khon, da hon pynda sarom. Yoh ti yong pha i khon yong ngam to kam. Han pia i tæ, yoh ti yong pha bei, ngi u man kam tæ, kam mo mut u trang pha bei, cha sni, cha suak. Ta yong nga, tang yoh he u khon ro, uni u khon yong pha. Kam man u su kylliang, o ya pha bei. Hadu kani pynheh pha nga, na du dang bei. Kam man u su kylliang, ya pha bei. Hadu kani pynheh pha ya nga. Sing kasi, chok pynsap chi, chok pynyam o ya pha. Ma bei ye ni i jim bakla yong nga. Ncha tu o ki ha kitu ki por to da keno. Klam bei, klam tæ mo bei, kam cha dei ncha mo. Hawa pyrkhat o bei, chaphang kitu ki por sa si le kam kut ni sina tla le wei bo. Kani pyrkhat o bei. Kam o bei kam ya pha mi ye o le ye tæ. Mynsiem o leng a. Han le em o bei. Kani cha chwa na pha. Kam pyrkhat mo bei mi em kamu o ya pha. Isni i mi duwai o Blai ni mynta yong pha. Yoh ko de cha dei na. Wai, kmen sa pha. Nga le kwah o bei. U em ha chan yong pha. Tang u le o kamon, ncha ka la ya nga. Pa chu kane tro. Emlang u wa. Hoi ki kre ye mut mui yong pha. Kam man u su kylliang ya pha bei. Hadu kani pynheh pha nga. Na du dang dei. Kam man u su kylliang. Ya pha bei. Hadu kani pynheh pha.